तुझ में रब दिखता है यारा, मैं क्या करूं? ତ ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ତ କେମିତି ଅଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ? ତ ଭାଇମାନେ, ତୁମର ପୁରା ମୁଁ ଆଶା କରିବି ତୁମେ ଭଲ ଥିବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କି ଆମେ ଚିଲିକା ପାଖରେ, ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୁଁ କ'ଣ ପିନ୍ଧିଛି, ମାନେ ପାଣି ପୁରା ବହୁତ ଅଛି ନା। ତାପରେ ଆମେ ସେ ଯେ ଚିଲିକା ଯେଉଁଠିକି କାଳିଜାଇ ଥିଲେ, ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ଜାଗାକୁ ଯିବୁ। ତ ମୁଁ ଦେଖେଇବି ପଛ କ୍ୟାମେରାରେ କେମିତି କ'ଣ ସବୁ ହେଉଛି। तो एंड तक बने रहना, ठीक है भाई? तो मैं दिखाऊंगा कि क्या क्या होता है यहाँ पर जगह आप लोग को। अभी तो भाई यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा सीनरी है, ବହୁତ ଖତରନାକ ଖତରନାକ ଭାଇ ଜାଗା ଅଛି। ତ ମୁଁ ସେଇଠିକି ଯାଇକି ପୁରା, ଇନୁ ପୁରା ବହୁତ ଦୂରରେ ଯାଇକି ସେଇଠି ଆମେ ଯିବୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସବୁ ଯାକ ରେଡ଼ି ହେଇସାରିଲେନ, ତ ଆଉ ଟିକେ ହେଲେ ଯାଇ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂଟା ହେବ, ତାପରେ ଆମେ ଯିବୁ। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ତୁମେମାନେ ଜାଣିଥିବ କି ଚିଲିକାର ରହସ୍ୟଟା କ'ଣ କି, ଯୋଉଠିକି ମାନେ ପ୍ରାକୃତିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟରେ ବହୁତ ପୁରା ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଛି। ତ ଏଇଠିନେ ତାର ଗୋଟେ କାରଣ ଅଛି କି ସେ କାଳିଜାଇ ମନ୍ଦିର ପଛରେ ଯୋଉଠିକି ମାନେ ସେ ଯୋଉ ବାହାଘର ହଉଥିଲା, ସେ ଯୋଉ ତା ବାପା ଯୋଉ ଛାଡ଼ି ଆଣିଥିଲା, ଯୋଉ ବୁଡ଼ିକି ଯୋଉ ସବୁ ମରିଗଲା, ତମେ ତେବେ ଜାଣିଥିବ ଷ୍ଟୋରିଟା। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ମାନେ ସେ, ଯେବେ ବି ବାହାଘର ହେଲେ ଭାଇ କି ସମସ୍ତେ ଆସନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ତା ବାପା ମା କେବେ ବି ତାକୁ ଛାଡ଼ି ଆଣନ୍ତିନି। ସେଇଥିପାଇଁ ତ ସେଇ କାରଣ ପାଇଁ ଏଇଟା ହେଇଛି। ତ ଆଉ ଟିକେ ହେଲା ପରେ ଆମର ବୋଟ୍ ଆସିବ, ଆମେ ବୋଟ୍ରେ ବସିକି ଯିବୁ ପୁରା ସେଇଠିକୁ, ପୁରା କାଳିଜାଇ ଟେମ୍ପଲ୍। ତ ମୁଁ ଭାଇ ଦେଖେଇବି ପୁରା କେମିତି ଦିଶୁଛେ ଖତରନାକ ଦୃଶ୍ୟଟା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କି ଅପେକ୍ଷା କରିକି ରହିଛୁ, କାଁ ହେଉଛି କାଁ ନାହିଁ କି। ଆଜି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବସିନା, ବହୁତ ଟିକେ ମାନେ ନର୍ଭସ୍, ମାନେ ଡର ଲାଗୁଛେ କେମିତି କାଁ ହବା ବୋଲିକି। ଭାଗ୍ୟ ଭଲ ତ କିଛି। ବୋଲେ ଆଇଲାନ। ଧର, ଭୋଗ ଧର। ଧର ଭାଇ, ଭୋଗ ଧର। ଭିତରେ ଯିବା? ହଁ? ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆମେ ସେ ଅଧା ବାଟକେ, ମାନେ ଯେନ୍କି ଗଭୀର ଅଛି, ତ ପଛପଟେ ଦେଖିବ କେମିତି ପୁରା ବହୁତ ଖତରନାକ ଦୃଶ୍ୟଟା ଦିଶେ। ଏପଟେ ବୋଟ୍ରେ ଅଛି ଆମର ଯେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ବାଲା ବକ୍ସ, ସେଥିରେ ଆଇଲେ ଆମେ ଯିମୁ, ସେଥିରେ ନା ଯାଉ। ଏପଟେ ମନ୍ଦିର ଦର୍ଶନଟା କରୁ। କେତେ କିଲୋମିଟର କି ଏଠୁ? ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆମେ ନେଇଯାଉଛି ମା, ଭୋଗ ନିଅ। କାଳୀ ମା ସେ ଭୋଗ ନେବେ, କାଳୀ ଭୋଗ ଭୋଗ। ମୋ ପଛପଟେ ପୁରା ବହୁତରେ ମାନେ ଡଙ୍ଗା ପୁରା ଅଛି କେତେ ନା କେତେ। ତ ଆମେ ମାନେ 7, 10, 12 ଜଣ କି ଆମେ ଗୋଟେ ଡଙ୍ଗା କରିଥିଲୁ। ସେ ଡଙ୍ଗାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବସି ସାରିଲୁ, ତ ଏବେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ହବ ସେ ଡଙ୍ଗାଟା। ସେ ଭାଇ ଜଣକ ସେ ଡଙ୍ଗାକେ ମାନେ ଯେନ୍ ତରାରେ ଲାଗି ଯାଇଥିଲା ନା, ସେ ତରାରୁ ସାଇଡ଼୍ରେ କାଢୁଛନ୍, ସାଇଡ଼୍ରେ ସେ ପାଣିକେ ଜମ୍ପ ଟିକେ ପାଣି ଚାଲିଛେ, ସେ ଭାଇ ଡଙ୍ଗାଟା ଚାଲିବ। ତ ସେମାନେ ବୁଲଉଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ତ ଆଗକେ ଦେଖଉଛି ତ କାଁ ହଉଛି କାଁ ନାଇଁ। ସବୁ ଯାକ ବସି ସାରିଲା ପରେ ଭାଇ ଏଇଟା ସେ ଭାଇ ବି ଆସିଲା ବସି, ମାନେ ସେ ମେସିନ୍ରେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରିବେ ଯେ ସେ ପଙ୍ଖା ଭଳିଆ କ'ଣ ସେ ଜେନେରେଟର୍ ଲାଗିଛେ, ସେ ପଙ୍ଖାଟା କିନ୍ଦ୍ରିକି ବୋଲେ ଚାଲବା। ତ ଫାଇନାଲି ସେ ଅଧା ଆସି ସାରିଲାନ, ଭାଇମାନେ, ପୁରା ବହୁତ ମସ୍ତ ଅଛି ତ। ତ ଅବିକା मेरे दोस्त लोग, ତୁମେମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ମାନେ ସେ ଆମର ଯୋଉ ଜାହାଜଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିବୁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାଇମାନେ ସେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ପଏଣ୍ଟରେ ଟିକେ ଟିକେ ଯାଉଛି, ତ ଆଉ ଟିକେ ମାନେ ଆଉ ଟିକେ ଦୂରକୁ ଗଲା ପରେ ଟିକେ ସ୍ପିଡ଼ରେ ଯିବ ଡଙ୍ଗାଟା। ମାନେ ଭାଇ ଇନେ ଏତେ ବି ବୋଲେ ବହୁତ ଜୋରରେ ଯାଏନି ପୁରା ଡଙ୍ଗାଟା, କାରଣ ମାନେ ଛୋଟିଆ ପଙ୍ଖା ଲାଗିଛି କି ନାଇଁ, ସେଥିଲାଗି ମାନେ ଥୋଡ଼ା ଟିକେ ଥୋଡ଼ା ଥୋଡ଼ା କରି ମାନେ ଟିକେ କମ୍ କମ୍ କରି ଯାଉଛେ। ତ ଟିକେ ଟିକେ ଆମେ ଦୂରକେ ଦୂରକେ ସେ ଯେନ୍ ଆମର ଯେନ୍ ଘାଟରୁ ଯେନ୍ଥିନ୍ ଆମେ ବସିଥିଲୁ ସେଥିନ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମାନେ କେମିତି ଖତରନାକ ଜ୍ୟାକେଟଟା ପିନ୍ଧି ଦେଇଛି। କାରଣ ଯଦି ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ପଡ଼ି ପାଡ଼ି ଗଲୁ କି ଭାଇ ଡଙ୍ଗା ଯଦି ଉଲ୍ଟି ପାଲ୍ଟି ଯଦି ବର୍ଷା ପାଣି ଯଦି ଆସିଲା ନା ଭାଇ, ତାର ପଲ୍ଟି ପାଡ଼ି ଗଲେ କି ହେତେ ଆମେ ସୁରକ୍ଷା ହେବା ଲାଗି ଆମକୁ ହେଟା ଜ୍ୟାକେଟ ପିନ୍ଧା ଲାଗି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମାନେ ଅଧା ଦୂରକେ ଆସି ସାରିଲୁଣି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମାନେ କେନ୍ତା ନଜାରା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଅଛେ ଭାଇ। ତ ଅବିକା ସାଙ୍ଗମାନେ, ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ମଝି ନଈରେ ଅଛି, ମାନେ ଏକୂଳକୁ ନଈ ସେଠି, ମାନେ ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ମାନେ ଆସିସାରିଲା। ଧୀରେ ଧୀରେ ପଛପଟେ ଧୀରେ ଧୀରେ ମାନେ ଆସିକି ମାନେ ଟିକେ ପରେ ବସିକି ତାପରେ ଠିଆ ହେଇଗଲୁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଉ ଚାଲିବ ଏବେକା, ଆମେ ବସିବୁ, ତାପରେ ଆଉ ଥରେ ପୁଣି ବହୁତ ଲମ୍ବା ଟ୍ରାଭେଲ୍ କରିବାର ଅଛି ନା ଭାଇ। କ'ଣ ହେଲା ଭାଇ? ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆମେ ସେ ଯେନ୍ ମନ୍ଦିର, ସେ ଯେନ୍ ସେ ପାହାଡ଼କେ ଅଧା ପହଞ୍ଚି ସାରିଲୁ। ଦେଖିପାରୁଛୁ ମୋ ପଛରେ ମାନେ ଆର୍ ଟିକେ ଦୂରକେ ଗଲା ପରେ ଯାଇକରି ସେ ଯେନ୍ ଆମେ ଦେଖିପାରମା ସେ ଯେନ୍ ମନ୍ଦିରଟା ନାଇଁ, ଯେନ୍ ସେ ମା କାଳୀ ଯେନ୍ ସ୍ଥାପିତ ସେ ମନ୍ଦିର, ଯୋଉ ଜାଗାରେ କି ସେମାନେ। ସେ ଭାଇ ଜଣକ ଆମକୁ ରାଗ ହେଇଯାଇଥିଲେ, କାହିଁକି ନା ଆମେ ସେ ଯେନ୍ ଡଙ୍ଗା ତାର ଉପରକେ ମୁଇଁ ଚଢ଼ି ଯାଇଥିଲି ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିଲି ନା, ସେ ଭାଇ ଜଣକ ରାଗ ହେଇଯାଉଥିଲେ। ତ ସେମାନେ କହୁଥିଲେ କି ତମେ ଭାଇ ଉତରି ପଡ଼, ନହେଲେ ତମେ କେତେବେଳେ ସଫା ହେଇଯିବ ବୋଲେ। ତ ମୁଇଁ କିଛି ଶୁଣିନଥିଲି କି ଯାହା ହେବା ଦେଖାଯିବା। ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଉପରେ, ପୁରା ଉପରେ ହିଁ ଚଢ଼ିକିନି ରହିଥିଲି କି ସବୁ ମାନେ ଉପଭୋଗ କରି ଦେଖିମି ସବୁଆଡ଼େ। ତ ବୋଲେ ଚାରିତକା ତୁମେମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ କେନ୍ତା କି ମାନେ ପୁରା କେନ୍ତା କୁହୁରିଆ କୁହୁରିଆ ଦିଶେ ବୋଲେ। ମୋର୍ କ୍ୟାମେରା ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ହେଲା, ମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଥିଲା ଭାଇ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ଆର୍ ଟିକେ ଦୂରକେ ଗଲା ପରେ ଯାଇକି ସେ ମନ୍ଦିରର ପାସ୍କେ ପହଞ୍ଚି ଯିମୁ ଆମେ। ଦେଖ ସେ ଭାଇ ଜଣକ, ତ ତାଙ୍କୁ ମୁଇଁ କହିଲି କି ଯାହା ହେବା ଦେଖାଯିବା ଭାଇ। ତ ଫାଇନାଲି ଏପଟେ କିନ୍ଦିରି କିନ୍ଦିରି ଯିବାର ପଡ଼ୁଛି, କି ନାଇଁ ସେ ମନ୍ଦିର ପାଖକେ ଯେନ୍ ସେ ବାଟକେ ଯେନ୍ ସେନେ କାଁ ଗୋଟେ ପକେଇ ଦେଇଛନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ ଭଲସେ ନାଇଁ ଜାନେ ଭାଇ। ତୁମେ ଜାଣିଛ ବୋଲେ ନିଶ୍ଚୟ କହିବ ଭାଇ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲା ଭାଇ ସେ ଜାଗାରେ ନା ଭାଇ। ପୁରା ଚଢ଼େଇମାନେ ବି ପୁରା ବହୁତ ଥିଲେ, ମାନେ ପୁରା ଚଢ଼େଇମାନେ ଉଡ଼ୁଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏବେ ଦେଖା ନାଇଁ ଯାଉନ୍। ତ ଯେତେବେଳେ କି ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍କେ, ସେତେବେଳେ ଦେଖା ଦେସନ୍। ତ ମାନେ ତ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍କେ ଭାଇ ମାନେ ଏଟା ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇସି ନା, ମାନେ ହେ ଜାଗାରେ ଥି ଆର୍ କେହି ନାଇଁ ରହନ୍, ତାର ଗୋଟେ କାରଣ ଅଛେ। ତ ସେ କାରଣ ତ ଫାଇନାଲି ମାନେ ସେ ଭାଇ ଜଣକ କହିବାରୁ ଆମେ ଡଙ୍ଗାରେ ବସି ପଡ଼ନୁ। ତ କେନ୍ତି କେନ୍ତି ଯାଉଛୁ ଭାଇ। ତ ପାଣି ମାନେ ପାଣି ଭାଇ ପୁରା ଏମିତି ଲହଡ଼ା ମାରି ମାରି ପୁରା ଏମିତି ଆସିଗଲେ ମାନେ ପୁରା ବହୁତ ଡର ଲାଗେ, ପୁରା କେମିତି ଡଙ୍ଗା ନେଇ ପଲଟି ଯିବା କାଁ ବୋଲୁଥିଲି ମୁଇଁ। ହେଲେ କିନ୍ତୁ ଯାହା ହେବା ଦେଖାଯିବା, ତ ମଲେ ମରମି ବୋଲି ମୁଇଁ ବି ଡରବା ନି। ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ମାନେ କି କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ଆମେ ବି ଏମିତି ମାନେ ପିନ୍ଧିଥିଲୁ ନା ଆମର ସେଫ୍ଟି ଲାଗି। ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ସେ ମନ୍ଦିରର ଆର୍ ଟିକେ ପାଖକେ ଆନିନୁ। ଦେଖିପାରୁଥିବ ତାର ଏଇଭଳିଆ ଦୃଶ୍ୟଟା ଅଛି, ମା କାଳିଜାଇଙ୍କ ପୀଠ, ତାଙ୍କ ମନ୍ଦିରଟା। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଫାଇନାଲି ଆମେ ସେ ଯେନ୍ ଡଙ୍ଗାରେ ଆସିକିରି ଆମେ ସେ ଯେନ୍ କାଳିଜାଇ ମନ୍ଦିର, ମାଙ୍କ ପୀଠସ୍ଥଳୀକେ ପହଞ୍ଚି ସାରିନୁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋର୍ ପଛଆଡ଼େ, ମାନେ ଆମେ ଇଖା ଯାଉଛୁଁ କି ସେ ମନ୍ଦିର ପାଖକେ, ସେ ମେହେରା ଗୁଟେ ପାଣିରେ ଉଛୁଛେ, କାନେ ଗୁଟେ ପଡ଼ିଛେ ସେ କଥା ନା, ଯେନ୍ ସୁଲ ଭଳିଆଟା, ସେ ମାନେ ମାଡ଼ି ଦେଲେ କି ଦବି ଭଳିଆ ହଉଛେ। ତ ସେ ଜାଗାକେ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଛୁ, ମାନେ ଯାଉଛେ, ଆର୍ ଟିକେ ଦୂର ଗଲା ପରେ ସେ ମନ୍ଦିର, ସେ ପୀଠ। ତ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ କି ପୂଜା ସାମଗ୍ରୀ ସବୁ ବିକାବିକି ହଉଛେ ମାଙ୍କର ସବୁ, କି କୁରକୁରି, ବିସ୍କୁଟ, ଏମିତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ନଡ଼ିଆ ନୁଡ଼ି କି ସବୁ ସିନ୍ଦୁର ସୁନ୍ଦୁର ସବୁ ବିକା ହଉଛେ, କି ଏଠୁ କିଣିବେ ବୋଲିକି। ବହୁତ ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ସାମାନ ଅଛେ। ତ ଏଠନେ ସବୁ ମାଙ୍କର ଲାଗି ସବୁ କିଣାକୁଣି କରିବେ ବୋଲିକିନେ ବି ମାନେ ଦୋକାନ ବାଡ଼ି ସବୁ ବସିଛେ। ତ ସେପଟେ ସେ ମୋର୍ ମନ୍ଦିର ସେପଟେ ଗୋଟେ ମାନେ ଜଙ୍ଗଲ ଭଳିଆ ଅଛେ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ମା କାଳିଜାଇ ଥିଲେ। ତ ସାଡ଼େ ମାନେ କିଛି ବଳି ଫଳି ଦିଅନ୍ତି ନା କ'ଣ, ମୁଇଁ ସେ କଥା ତ ଭାଇ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନି ଭଲସେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପଛପଟେ, ମାନେ ଏଠି ଗୋଟେ ଶିବ ମନ୍ଦିର ବି ଅଛି, ସେ ବାବା କାଇଁସର, ତ ତାଙ୍କ ନାଁଟା ମୁଁ ଠିକ୍ ସେ ନାଇଁ ଜାନି। ତ ଆମେ ସେ ପୀଠସ୍ଥଳରେ ଯାଇକି ସବୁ ପୂଜା ଅର୍ଚ୍ଚନା କନୁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯାଉଛୁ ଆର୍ ଟିକେ ଆଗକେ। ତ ମୁଇଁ ଚାରିତକା ଦେଖାମି, କେନ୍ତା ତାର ନଜାରାଟା ବହୁତ କେନ୍ତା ଥିଲା ଆର୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ସେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସେନେ ଯେନେ କି ଯେନ୍ମାନେ କି ହନ୍ତା କରସନ୍, କାଁ କରସନ୍ ନା ଭାଇ, ମୁଁ ମନ୍ଦିର ଚାରିପଟ ଦେଖୁଛି ଭାଇ, କେନ୍ତା ଖତରନାକ ଅଛେ। ତ ମନ୍ଦିରର ମାନେ ଚାରିପଟ ଭାଇ ବହୁତ ଭଲ୍ ଥିଲା, ମଜା ହିଁ ଲାଗୁଥିଲା କି ମାଙ୍କର ପୀଠ ଭାଇ, ଯେମିତି କି ମାନେ ଯେ ସେ ଯେନ୍ କାଳିଜାଇ ମା ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଥିଲି, ମାନେ ସେମିତି ହିଁ ଭାଇ ଅଛେ। ତ ସେ ମନ୍ଦିରଟା ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବି ସେ ଯେନ୍ ମା ଯେନ୍ ମରି ଯାଇଥିଲେ ନା, ବୋଲେ ସେ ଝିଅଟା ଯୋଉ ସେ, ମାନେ ସେ ମୁଁ ମନ୍ଦିର ଭିତରକୁ ପଶିଲେ ଭାଇ ଗୋଟା ମୋଟା ହିଁ ସେମିତି ନ ଭାଇ ଦେଖାଯାଏ। ଯେନ୍ ପାଞ୍ଚଟା ମୂର୍ତ୍ତି ନା ଅଛି ଭାଇ, ପୁରା ସେମିତି ହିଁ ଅଛେ। ତ ସେ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କି ସେ ଭିତରେ ମାନେ ଏଣ୍ଟ୍ରି ନାଇଁ କରବା ମୋବାଇଲକେ, ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଫିଡ଼ିଓ କରବା ଲାଗି ସେନେ ମନା କରୁଛନ୍, ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ସେ ଜାଗାଟା ଭିଡ଼ିଓ କରି ନାଇଁ ପାରିଲି। ଆଉ ଚାରିତକା ନଜାରା କେନ୍ତି ଏମିତି ଅଛେ, ସେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଥିଲି ବି, ସେ ନଡ଼ିଆ ଗଛଟା ବି ହେନ୍ତା ନ ଅଛେ ଭାଇ। ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛେ ଭାଇ। ତ ଚାରିପଟେ ଏମିତି କିଛି ଦୃଶ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ୍ ଥିଲା। ତ ମାନେ ଇନେ ମାନେ ଯେନ୍ମାନେ କି ମାନସିକ କରସନ୍, ତ ଏମିତି କରସନ୍, ତ ସେମାନେ ଆସିକରି ସେପଟେ ଯେନ୍ ଦିଶୁଛେ, ସେଠିନେ ମାନେ ବାନସନ୍ ଦେଇକରି ସେ ଲାଲଟା ଯେନ୍ କାଣା କହେସନ୍ କି ଶାଢ଼ୀ କି କାଁ, ମୁଇଁ ଠିକ୍ ସେ ନାଇଁ ଜାନେ ସେଟା। ଆର୍ ଇଟା ପାଣି ଭାଇ, ମାନେ ପାଣି ଭାଇ ବହୁତ ବହୁତ ଅଛି ଭାଇ, ପୁରା ଲହଡ଼ା ମାରି ମାରି ପୁରା ବହୁତ ଆସୁଥିଲା। ଏଠି ମୁଇଁ ପାଣିକେ ଗଲେ ଟିକେ ଛିଇଁଦେଲି ଟିକେ ଭାଇ, ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଚିଲ୍ ଚିଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ପାଣି ଗୁଡ଼ାକ। ଏମିତି ସବୁ ପିଲାମାନେ ଅଛନ୍, ଅନ୍ୟ ସବୁ ଫଟୋ ଫୁଟା କାଁ ଘିଚା ଘିଚି କରୁଛନ୍। ତ ଏଇଭଳିଆ କିଛି ଏନ୍ତା ଅଛେ, ମାନେ ଚାରିତକ ଭାଇ ପାଣି ହିଁ ପାଣି, ପାଣି ମୁଇଁ ପୁରା ଅକାତ ଅକାତ ପାଣି ଅଛି ଭାଇ। ସେପଟେ ଗୋଟେ ଅଛି ଯେ ମୁଇଁ ସେପଟେ ନାଇଁ ଯାଇନ, ମୁଇଁ ଡର ଲାଗୁଥିଲା ନା ଭାଇ, କେନ୍ତି କାଁ ହେଇଯିବା ବୋଲେ। ଟାଇମ୍ ବି ଆମକୁ ମାନେ 20 ମିନିଟ୍ର ଟାଇମ୍ ଦେଇଥିଲେ। ତ ଏଇଭଳିଆ କିଛି ଅଛେ ପାଣି। ଇନେ ନା ଭାଇ, ମାନେ ମାଛ ଗୋଟେ ସାପଟେ ବାହାରିକି ଭାଇ ମାଛ ବି ଇନେ ଖାଉଥିଲା, ମୁଇଁ ନିଜେ ଦେଖିଥିଲି। ତ ସେଟା ଦେଖାବା ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କଲି, ହେଲେ ଦେଖି ନି ହେଲା, ସେ ମାଛଟା ହଠାତ୍ କରି ବୁଡ଼ିଗଲା ନା, ସେଥିଲାଗି ଦେଖି ନି ହେଲା। ଏଇଭଳିଆ କିଛି ନଜାରା ବହୁତ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ ଭାଇ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ବହୁତ ଖତରନାକ ଜାଗା ଭାଇ। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ସେ ମୁଇଁ ସବୁଆଡ଼େ ତମକୁ ଦେଖେଇ ସାରିଲିନ ଏଇଖା ମୁଇଁ। ତ ସବୁଆଡ଼େ ମାନେ ଏନ୍ତା କିଛି ଦୃଶ୍ୟଟା ଥିଲା, ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ଭାଇ। ମାନେ ଖରା ବି ଭାଇ ଏନ୍ତା ହଉଥିଲା କି ଆମେ ଏନକୁ ଖାଲି ପାଦରେ ଆସିଥିଲୁ ନା, ମାନେ ପାଦ ଭାଇ ପୁରା ତତି ଯାଉଥିଲା ଟିକେ, ଖରା ବି ବହୁତ ହଉଛି ଭାଇ, ଜଳି ଯାଉଥିଲା। ତ ଆମେ ସେ ମାନେ ସେ ଜିନିଷ ପାତି କାଁ କିଣାକୁଣି କରବାର୍ ଲାଗି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସେ ଯେନ୍ ଦୁକାନକେ ଆସିଥିଲୁ। ତ ଦୁକାନ ଭଳିଆ କିଛି, ଏଇଭଳିଆ କିଛି ଦୃଶ୍ୟ ଥିଲା ସେ ମାଆଙ୍କର ପୀଠ ଠୁନୁ। ତ ସବୁ ସାମାନ ପାତି କିଣାକୁଣି ଆମେ କରିସାରିଲୁନ। ଆମେ ଏବେକା ସେ ଟାଇମ୍ର ଖତମ ହେଇ ଆଇଲାନ ନା ଭାଇ। ଆମେ ଦୁଇଟା ଡଙ୍ଗାରେ ଆସିଥିଲୁ, ଯେନ୍ତି ସେ ଗୋଟେ ଡଙ୍ଗା ଆମର ଆଘ ଆସିଥିଲା କି ସେ ଡଙ୍ଗାଟା ତାର ଟାଇମିଂଟା ଖତମ ହେଇ ସାରିଲାନ, ସେ ପଳେଇଲାନ। ଆମେ ସେ ଭାଇ ଜଣକ କହିଲେ, ତମେ ଜଲ୍ଦି ଆସ କହିଲେ, ତ ତମେ ଜଲ୍ଦି ନ ପଳେଇ ଆବ, ସେ ଆମେ ଯେତେ ଟାଇମ୍ ସେ ଟାଇମ୍ ଭିତରେ ଡଙ୍ଗାକୁ ପହଞ୍ଚିଯିବ କହିଲେ। ଆମେ ସେ ଡଙ୍ଗାକେ ବୋଲେ ପହଞ୍ଚିବା ଟାଇମ୍ ଆର୍ ଟିକେ ନ ଅଛେ, ଆମେ ସେ ଡଙ୍ଗାକେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏବେକା ପଳେଇବୁ ଭାଇ। ମାନେ ଯେତେ ଟାଇମ୍ରେ ସେତେ ଟାଇମ୍ରେ ଜାଦା ହେଲେ ନା ସେମାନେ ଗାଳି କରିବେ ନା, ହେଥିଲାଗି ଆମେ, କହି ନାଇଁ ହୁଏ, ସେମାନେ ଛାଡ଼ିକିରି ଗଲା ପଳେଇ ଯିବେ। ସୋ ସେଥିଲାଗି ଆମେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସେ ସବୁ ମାନେ ମାଆଙ୍କର ପୂଜାପୂଜି କରିକି ରଖିକି ସବୁ କିଣା କିଣା କରି ପଲାମୁ। ମାନେ ଏଇଖା ଯାଉଛେ ଭାଇ, ଏଇନେ ସବୁ ମାନେ ପିଇବା ଲାଗି ବି ଲସି ଫସି, କାଣା ଫଟୋ ଫୁଟା ଘିଚା ଘୁଚି ଲାଗି ହେନେ ଡାକୁଥିଲେ। ତ ମୁଇଁ କହିଲି କି ଆମେ ଫଟୋ ଫୁଟା ନେଇ ଘିଚିବୁ, ଆମେ ପଲାମୁ, ଆମର ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ କହିଲି। ତ ଏନ୍ତା କିଛି ମାନେ ଇ ଜାଗାଟା ନା ଭାଇ, ବୋଲେ ଗୋଟେ ପାହାଡ଼, ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ବୋଲେ, ପାହାଡ଼ ଉପରେ ବୋଲେ ଛୋଟିଆଟେ ଗୋଟେ କୁଦିଲି ଭଳିଆ ହେଇକିନି ଗାଁ, ସେଠିନେ ବୋଲେ ପାଣି ଯାଇପାରୁନାହିଁ। ତ ସେ ଜାଗାଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସେ ଯେନେ ସେ ସୁଲ ଭଳିଆ ହେଇକି ଯେନେ ଉଚୁଛେ, ସେ ଜାଗାକେ ପୁଣି ସାଇନ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ଆଇନୁ ଇହାଦେ। ତ ଭାଇ ଆମେ ପଲାମୁ ନା ଘରକେ, ଟାଇମ୍ ବି ବହୁତ ହେଇଗଲାନ। ସେ ଭାଇ ଜଣକୁ ସେମାନେ ଡଙ୍ଗା ବି ବୁଲେଇ ସାରିଲେନ, ସବୁ ଚଲେଇନ, ଖାଲି ମୁଇଁ ନ ଏକଲା ଅଛେ କି ଦେଖୁଛେ ସବୁଆଡ଼େ କି ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛେ। ତ ଦେଖ ତ, ଏଇନେ ସେ ଉଚଲା ଭଳିଆ କାଁ ଗୋଟେ ହଉଛେ। ତ ଭାଇ, ମାନେ ଏନ୍ତା କିଛି ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ଭାଇ ହେ ଜାଗାରେ ନା ଭାଇ। ମାନେ ହେନେ ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଲା ପରେ ଆର୍ କେହି ନାଇଁ ରହନ୍, କାହିଁକି ନା ସେ ସମସ୍ତେ କହନ୍ତି କି ମା କାଳିଜାଇ ପରା ସେଠିନେ ସେ ଜାଗା ପୁରା ଡାକ ପକାନ୍ତି ମାନେ ରାତିରେ, ସେଥିଲାଗି ସେ ଜାଗାରେ କେହି ନାଇଁ ରହେସନ୍। ମୁଇଁ ଇ କଥା ନାଇଁ ଜାନିପାରେ, କିନ୍ତୁ ଲୋକମାନେ କହୁଥିଲେ, ମୁଇଁ ଶୁଣିଥିଲି, ତ ସେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ତୁମକୁ କହୁଥିଲି। ମାନେ ମୁଇଁ ସେ ଡଙ୍ଗା ଉପରେ, ଡଙ୍ଗା ନେଇ ଚାଲବାକେ, ଆମେ ସେ ଡଙ୍ଗା ଉପରେ ମୁଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଠିଆ ହେଇକିରି ଅଛେଁ।